Qoki as toqoräkt i vät duququs mamär dä ama priskäna ama moräs na rha rhi na ama morta näkt sävät ama Skraipkäna näkt ma Sanedrin moe rha män bät ama snängaqa iva rha rhualat sä ma Jisas toqoräkt. Dä rha qop mät aa rhäkt näkt ta met sä qa bä rha vodäm ga bä ma Pailat. Dä ma Pailat ka snanbät sä qa rhoqortäqyia, “Nga ainge di ama Judaqäna arha vitnaqa na nge?” Dä ma Jisas ka muvät toqortäqyia, “Sa ngia märhamän doqoräkt.” Dä ama priskäna ama moräs na rha rhit täksärhäm ga na ama rhäqäp nä irhong. Dä ma Pailat kä qoar nä ma Jisas toqortäqyia, “Ngi lu i qoki as ama mämänia nä irhong iarhongäkt kärqärhongni i rhit täksärhäm nge nä irhong.” Dä saqi as ka snanbät sä qa rhoqortäqyia, “Nga qaku mamär iva ngi namuvät?” Sokt di qop kaku ma Jisas ka muvät saqi as na agung anga enge bä ma Pailat di qräk mät ka rhoqoräkt. Ma Pailat ka rhäkne iva rhi edämsäs pät ma Jisas. Vät ama qoeo nasot a ne vät ama Pasova angät kunäng dä ama tpäskinaqa qat dräm gat tuisiska vät ama ruqa ama sägäk näva ama tpäskiarharhäng gärakni i ama ruvek ti nän däm ga. Rhoqoräkt di akni ama ruqa qärak i rhat tes ka i ma Barabas di qale qa va ama tpäskiarharhäng gä na aa ruvek kärarhani i sa qale rha da ama inirqi arha ron gäraktni i sa qia märanas sävät ama Romgäna bä ma Barabas di qa veng ama ruqa rhoqoräkt. Dä ama guläñgi ama mor qi na ama ruvek ta män sage ma Pailat bä rhi nän ga iva qa rhuisiska vät anga ruqa näva ama tpäskiarharhäng bä ba rha rhoqor vasägos i qat tualat. Dä ma Pailat ka snanbät sä rha rhoqortäqyia, “Nga nani a ngän iva ngua rhuisiska vät ama Judaqäna arha vitnaqa bä ba ngän?” Ma Pailat ka snanbät sa ama guläñgi rhoqoräkt inguna sa qat dräm i ama priskäna ama moräs na rha di sa rha vodä ma Jisas ba qa inguna nävät arhä snängaqa ama vu qa inguna ma Jisas di qa vit da ama ruvek arhä saqong. Sokt di qop ama priskäna ama moräs na rha di rhat tuqär nas ta ama guläñgi iva sävät ma Pailat iva qinak ka rhuisiska vät ma Barabas. Dä ma Pailat ka snanbät sä rha rhoqortäqyia, “Ngu lu va ngua mäsana nä qa ruqa qärak i ngän des ka i ama Judaqäna arha vitnaqa?” Dä saqi as ta näs toqortäqyia, “Ngi edämsäs pät a qa mäni ama sämänanamuqa.” Dä ma Pailat ka snanbät toqortäqyia, “Va vät agiqa? Sa qa mualat na agi a lat anga vu ngät?” Sokt di qop tit näs tävuk masirhat toqortäqyia, “Ngi edämsäs pät a qa mäni ama sämänanamuqa.” Dä ma Pailat ka muisiska vät ma Barabas sage ama guläñgi inguna nani a qa iva mär gem da. Näkt ka rhäkne bä rha märanas ma Jisas näkt ka vodäm ga ivakt iva rhi edämsäs pät a qa mäni ama sämänanamuqa. Ama ulaqimärharhärhäkt tat tuma ma Jisas. Sa ama ulaqimärharhärhäkt ta met sä ma Jisas na äkt bä savuk säva ama tpäskinaqa aa vätki arha ivärhäs kärqos i rhat tes äs i ma Pretoriam. Näkt ta mes ama ulaqimärharhärhäkt moe sävät a ne. Näkt ta vlut sa aa boi nävät a qa näkt ta rhon ama päpälqi ama boiqi vät a qa näkt kosaqi rha ing ama guaqi na ama ngämuga aa rhäqyitnäk ama gärgär vät itnäk iva rhoqor ama vitnaqa aa qäbautki. Näkt ta mu iaqyäkt ama gärgär vät a qi ama guaqi mäni uväski. Näkt ta nasäng i rhit näs sagem ga rhoqortäqyia, “Ainge ama Judaqäna arha vitnaqa, di mamär iva qale nge mauiu.” Dap ama dämne i rhi nän uväski na ama iroqi dä rhit kot pät a qa. Dä qosaqi rhi nän da arhä qum sä nas sagem ga iva rhit kutdrir sagem ga. Bä sa nga rha muma qa bä rhäksot dä rha vlut sa ama boiqi ama uiu qi nävät a qa näkt ta monmät pät a qa na aa boi maräkt. Nasot toqoräkt i rha monmät pät a qa dä rha met sä qa sä dalek iva rhi edämsäs pät a qa mäni ama sämänanamuqa. Rha edämsäs pät ma Jisas mäni ama sämänanamuqa. Akni ama ruqa näva ama värhäm ama mor äm ma Sairini qärak i rhat tes ka i ma Saimon, ma Aleksanda qä nä ma Rufus in mam, di qat tet e nä qa ulaqimärharhärhäkt kärarhani i rhat tet sä ma Jisas. Iaqäkt ma Saimon di qat dän näva ama värhäm ama mor äm angärhäkt. Ma Saimon gat tet na rha dä rha qrotpät sä qa iva qät ta ama sämänanamuqa. Sa rhat tet bä rha män sä ma Jisas pät ama ivärhäs kärqos i rhat tes äs i ma Golgata qärqos i äs angät tarimini di ama ivärhäs na ama rhomga aa uväski. Dä arhani ama ruvek ta von ga rha ama wain gäraktni i sa rha modämne na qi na aktni ama rigi qäraktni i qiat dräm gi veng ama ruanirhong gäraktni i rhat tes ki i ama mir sokt di qop kaku qä nanakt. Dä ama ulaqimärharhärhäkt ta edämsäs pät a qa mäni ama sämänanamuqa. Näkt ta matmät na aa boi ba ne na ama serhäm gärangätni i serhäm da nani a ngät. Rhoqoräkt di sa ama 9 nä irhong bät duququs i sa rha edämsäs pät a qa mäni ama sämänanamuqa. Näkt ta säm ama enge qärangätni i sa rha sangar a qa vät angät tpäs kärangätni i ngät tamän doqortäqyia, “Ama Judaqäna arha vitnaqa.” Dä qosaqi rha edämsäs pät aiomni ama ruiom ama suaiom gem ga i akni di sa rha mu qa dä ma Jisas aa märmär dap akni da aa sael. Bä ama ruvek kärarhani i rhat tet e na qa di rhat tuma qa masirhat dap ti em arhä väs dap tat tamän doqortäqyia, “Ainge qärak iva ngi rhar ama ansäspämgi ama mor qi näkt saqi as pa ngi rhä qi da ama qunäng ama dävaung angärha ron di ngi sär sä nas navuk nämäni ama sämänanamuqa bä ngia rhumaiar nas.” Dä qosaqi ama priskäna ama moräs na rha näkt sävät ama Skraipkäna di rhat tuma qa ba ne i rhat tamän doqortäqyia, "Sa qat tumaiar arhani sokt di qaku mamär iva qä namumaiar nas. Mamär iva ma Krais ama Judaqäna arha vitnaqa qä sär sä nas navuk nämäni ama sämänanamuqa ivakt iva urhi lu dä urhat maengäkt." Dä qosaqi iarhakt kärarhae i rha edämsäs pät a qa mäni ama sämänanamuqa di sa rha slava na qa na ama enge ama vu ngät masirhat. Ma Jisas aa tñäpki. Bä sa nga rhoqoräkt i mäni qunäng mamär dä ama bängangit ngä män bät ama ivätki moe bä qale rhoqoräkt bä dängdäng bät ama däpguarhong säp bängang. Bä nga rhoqoräkt i däpguarhong säp bängang dä ma Jisas ka nok masirhat toqortäqyia, "Eloi, Eloi, lema sabaktani?" Iomäkt ama qäväläm di äm ngät tamän doqortäqyia, "Gu Ngämuqa, gu Ngämuqa, mäniekt bä sa ngia qyiradeng na ngo?" Bä nga arhani nävät iarhakt kärarhae i rhat mair e glaqot ta nari rhoqoräkt dä rhi qoar toqortäqyia, "Ngäni nari, qat tes ma Elaija." Dä akni qa ang masirhat bä qa ong ama bauläm ba ama wain ama valak mät ki at täväs näkt ka mum da ama ngämunget angät tpäs näkt ka rhäqyet sä äm bä ma Jisas iva qä nakt. Näkt iaqäkt ama ruqa qä qoar toqortäqyia, "As kale ngakt dä ut lävät i var ma Elaija qa rhän ivakt iva qä rha qa nä ivuqäkt." Vät iomäkt ama qäväläm dä ma Jisas ka näs masirhat näkt sa qa ñäp. Dä ama boiqi ama mor qi qäraktni i qiat nar va ama ansäspämgi ama mor qi di qi ret mät ki näda at täväs bä samäk bä ama qävälam ama unbam. Bä nga vät ama qäväläm gärqomni i ama narhoerqa bä ba ama 100 na rha ama ulaqimärharhärhäkt kat mair e i qat lu ma Jisas dä qa nari vät ma Jisas aa qän dä qa lu iaqyäkt aa tñäpki dä qa qoar toqortäqyia, "Qoki ngäktki i rhak täkt ama ruqa di ma Ngämuqa aa emga." Dap toqoräkt di qosaqi arhani ama evop di as tat mair tämuk gläius bä rhat lu rhoqoräkt. Mänguräp mä rha di qale ma Maria nae näva ama värhäm ama gaini na äm ma Makdala näkt ma Jems kä na aa matka ma Joses in nan ma Maria näkt ma Salome. Iarhakt di rhi nä ma Jisas ta met namet ma Galili bä rhat tatnärhäm ga. Dä qosaqi arhani ama evop ama rhäqäp na rha qärarhani i sa rha met ti na qa bä sae ma Jerusalem di qosaqi qale rha e. Ma Josep ka mas nä ma Jisas aa släqyige mät ama ñäpka aa liqi. Rhoqoräkt di ama qunäga iva rhit täkmu nä iarhongäkt moe inguna nasot dä va ama Sabat bä sa nga rhoqoräkt di sa qorhäs iva bängangäs. Dä ma Josep nämät ama värhäm ma Arimatia qärakni i qa di ama moräs na qa näp ma Sanedrin näkt kosaqi qa di qale qa nani ma Ngämuqa aa Muräktpäm, ka met na ama qraräk bä sage ma Pailat bä qa nän ga rhä ma Jisas aa släqyige. Bä ma Pailat ka särmädäm doqoräkt i nak sa ma Jisas ka ñäp. Dä qa rhäkne nani qä ulaqimärharhärhäkt arhä narhoerqa bä qa snanbät sä qa i sa nga ma Jisas ka ñäp. Bä nga qa räm nagem ga i sa ma Jisas ka ñäp dä qa rhares pät ma Jisas aa släqyige angärha rhäng bä ma Josep. Dä ma Josep ka vodäm bät ama uiu qi ama boiqi ama ingaski näkt ka vul ut sä ma Jisas aa släqyige nämäni ama sämänanamuqa bä qa ong bät ige nä iaqyäkt ama boiqi näkt ka mu ige mät ama ñäpka aa liqi qäraktni i sa rha rhap ma qi mäni ama qäsävit. Näkt ka egaeng ama dulige bä qa väsdät nä ige mät ka liqi. Ma Maria nae ma Makdala qi nä ma Maria ma Joses aa nan di in lu äkt i sa rha mu ma Jisas aa släqyige. Bä nga nasot ama Sabat dä ma Maria nae ma Makdala qi nä ma Maria ma Jems aa nan näkt ma Salome rha vodäm bät arhongni i ama mär irhong angät tamaska ivakt iva rha rhu irhong bät ma Jisas aa släqyige. Dä sa nga vät ama narhoerqa ama qunäga säng ama tadenas toqoräkt i sa ama qunäga qa qot pät duququs mamär dä sa rha met sämät ama liqi qäraktni i sa rha mu ma Jisas aa släqyige. Bä sa nga rhoqoräkt i rhat tet dä rhi snanbät sä ne rhoqortäqyia, “Urhi lu va auge qa egaeng ama dulige näda ama liqi arha väm?” Bä nga rhoqoräkt i sa rha män dä rha ñäm sae dä rha lu i qärqäge qä dulige ama sruige di sa aung ga egaeng ige nae. Dä sa nga rhoqoräkt i rhat don sämät ka ñäpka aa liqi dä rha lu ama gamoeqa ama evänga qärakni i qa murhämes na ama boiqi ama qulum gi dap kat muqun e da arhä märmär dä qräk mät ta. Dä qa evänga qa qoar toqortäqyia, “Qale qärqräk mät ngän. Sa nguat dräm i ngänit ñäm nani ma Jisas nae ma Nasaret kärak i sa rha edämsäs pät a qa. Iaqäkt di sa qa märanas bä sa qaku a qa rhe. As ngäni lu nasot a qa i rha mas na aa släqyige rhe i. Dap ngän det bä ngäni qoar na aa mudäsaqongda näkt ma Pita rhoqortäqyia, ‘Ma Jisas ka qoar iva ngän det sae ma Galili. Bä va ngän dän bät a qa e rhoqor mäqi qre qa qoar na ngän.’”